ฝันว่าไปลำ ไปลำแล้วขับรถกลับบ้านพัก แต่ว่าผู้ขับนั้นเป็นหมู่ เป็นรถของหมู่ค่ะ บัดทีนี้ในฝันนั้นหมู่หลับใน ย้านรถชนกัน ก็เลยตบหน้าหมู่ให้หมู่ตื่น แต่ว่าหมู่น่ะบ่ตื่น ตบจนเลือดอาบหน้าเลย มือนี่ก็เปื้อนเลือด มือข้างเนี่ยเปื้อนเลือด บัดทีนี้รถน่ะมันดับ มันก็เลยจอดเอง ในฝันก็เลย เจ้าของนี่ก็เลยลงไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งรถนั่นล่ะ ว่ารถเป็นหยังบ่จังซี้นะ ก็ตกใจนำในความฝันน่ะ ก็เลยลงไปเบิ่งรถ ทะเบียนรถมันตรงกันกับเลขธูป ให้ปู่ฟังเด้อ ก็เลยว่า ปู่ เอา ดันเพลงให้ดังๆ แน่เด้อเนี่ย ปู่เอ้ย เพลง หลานมาร้องเพลงให้ฟังแล้วนี่ ปู่ดำ ปู่น้อย กุมารน้อย อันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่ละดันซอยน้องเบสวิจิตราจันทร์ศรีเนี่ยเด้อ เป็นนางเอกหมอลำ ไปเล่นไหนก็ให้โด่งให้ดัง เพลง เขาเจ้าน่ะ เพลงเขาเอง อันนี้เพลงเพิ่นอัดให้ เอา ร้องให้เพิ่นฟังแหน่ ให้เพิ่นได้นำดันให้แตกกระจุยกระจายไปสะเดาะหูคนทั่วโลกเลย ละมักหลายเด้ น้องมักอาย อืม ผู้บ่าวคู่คนไข้ นางคนให้พลาตาม สาวชาวนาผิวดำดำ คนผู้งามคือหม่อมอา ย พะนางน้องดอกทุกข์จน การศึกษาอ่านคนก็ฮอดว่างเพียง ม.หก แต่หัวใจอีนางยกให้บ่าวคู่ มีเบิดแล้ว เอาเด้อนางขอส่วน อย่าอ่องกระบวนหลาย อ้ายคนหล่อ อยากหยับอยากหยอมาขอเว้าก้าวเกย บ่าวคู่เอ่ย ใส่ชุดกากี มีสีมีวันรูปพรรณสันโก โยะพังโย หัวใจว่าว่าลูกพะนาจังน้อง อย่าคล้องเหนี่ยวเกี่ยววอน อ่อนซอนเจ้าผู้สูงยศใหญ่ อย่ากล้าปาใสกะย้านเว้าบ่เป็น ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา บุญวาสนาได้มาพ้อมาเห็น หัวใจกะสั่นสักกะเซ็น เมื่อน้องได้เห็นบ่าวคู่คนไข้ เอ้ย ม่วนบ่ปู่ ม่วนบ่ ม่วนบ่ ย้านเด้น้องยังติดใจอ้าย มัน ความฮู้บ่หา มันน้อย ความฮู้บ่หลาย ย้านอ้ายนั้นสั่ง หรือย้านเสื้อเก่ามองสี อย่าเหลี่ยมมันลี สันบ่เว้ากับนาง น้องนี่เป็นเก้เก้กังกัง ค่อยเดินค่อยย่าง ย้านอ้ายนั้นเบื่อ อยู่ซักเสื้อ เฮ็ดเวียกแนวเหลือก็ได้อยู่ดอกพี่ เวียกนั่นเวียกนี่ก็พอ ได้อยู่นะ อย่าตีล่าว่าทุกข์ว่าจน ก็คนคือกันให้มักนางแน่อ้าย แนวหัวใจมันลงคู่แล้ว อยากได้แนวนำเพิ่น อย่าเมินหนีจากน้องเด้ออ้ายพี่คู่ ขออยู่นำเฮือนส่งแอมปัญญา เฮือนน้องนั้นมุงยาคา อ้ายสิว่าสิตีบ่เอ่ย มีแค่หัวใจใสต้องลองมาห้องทะเลย เฮ็ดต้องลองอยู่ บ่ทันมีคู่มาเกี่ยวกองเกย ชาวนาอ้ายสิตีบ่เอ่ย อย่าตีน้องเลย น้องนี่มักหลาย กอไก่ขอไข่ขอขวดในเล้า ขอคนของเรา พอเว้าได้อยู่ดอกอ้าย สะกดกาลันพยัญชนะคำไม้มาลาย รอเรือหันอากาศกอไก่ มอบให้อ้าย ว่ารัก รักเด้อ รักเด้อแบบ อันพี่น้อง มื้อนี้อันสาวอันเบสวิจิตรา อันเป็นนางเอกหมอลำ นางเอกหมอลำค่ะ คณะอิหยังเกาะ วงเจริญบันเทิงศิลป์ คณะวงเจริญบันเทิงศิลป์นะพี่น้อง มาไหว้ปู่พี่น้อง ไหว้ปู่ แล้วที่นี่อัน เพิ่นอันมาร้องเพลงถวายองค์ปู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแปลกใจมากๆ แล้วก็ลาวขนลุกเลยพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าเลขธูปที่จุดเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งได้พี่น้องนะ เลขธูปที่จุดเนี่ย คือบ่เห็น 505 เนาะพี่น้องเนาะ เลขธูปที่จุด 505 แล้วอันแปลกใจเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันตรงกับเลขอีหยังก่อนน้องเบส เลขความฝันค่ะ อ๋อ ตรงกับเลขความฝันเนาะ ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันว่าจังใด ฝันว่าไปลำ ไปลำแล้วขับรถกลับบ้านพัก แต่ว่าผู้ขับนั้นเป็นหมู่ เป็นรถของหมู่ค่ะ บัดทีนี้ในฝันนั้นหมู่หลับใน ย้านรถชนกัน ก็เลยตบหน้าหมู่ให้หมู่ตื่น แต่ว่าหมู่น่ะบ่ตื่น ตบจนเลือดอาบหน้าเลย มือนี่ก็เปื้อนเลือด มือข้างเนี่ยเปื้อนเลือด บัดทีนี้รถน่ะมันดับ มันก็เลยจอดเอง ในฝันก็เลย เจ้าของนี่ก็เลยลงไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งรถนั่นล่ะ ว่ารถเป็นหยังบ่จั่งซี้นะ ก็ตกใจนำในความฝันน่ะ ก็เลยลงไปเบิ่งรถ ทะเบียนรถมันตรงกันกับเลขธูปซั่นเด้ ก็เลยว่า เอ้า ก็เลย แม่น ขนลุกเลย แม่น ก็ว่า เอ้า เลขทะเบียนอันรถกับอันเลขธูปคือตรงกันนะ เลขฝันกับเลขธูปจุดคือตรงกันนะ พี่น้อง พี่น้อง มันแปลกใจ คือ สิบังเอิญแท้นะ แม่น บังเอิญอีหลีเนาะ แม่น บังเอิญกับความฝันเนาะ แม่น แล้วอันน้องเบสเพิ่นสิไปลำ พี่น้อง ลาวเป็นอันนางเอกหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ อันบทบาทก็แสดงเป็นนางโกงนั่นล่ะ ในคณะวงเจริญเนาะพี่น้อง เนาะ นางโกงอย่างคักเลย อันวงเจริญแม่นบ่ แม่นค่ะ อัน ญาติผัวเขาพู้นแหล้ว บัดนี้อันน้องสิไปลำ บัดนี้น้องก็เลยอันได้ยินซาลือเกี่ยวกับองค์ปู่เนี่ย พี่น้องว่าผู้ใดมาขออิหยังก็ได้จั่งซี้นะ บัดนี้ก็เลยมาขอ บัดนี้ ให้โด่งดัง ให้ทุกอย่าง มาขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนานั่นแหละ บัดนี้ก็เลยมาลำถวายองค์ปู่นำ แล้วบัดนี้มา มันเป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายเนาะ เพราะว่าธูปที่จุดน่ะ ธูปจุด 505 เนาะ อันน้องเบสเพิ่นแบบ โอ้ย อันนี้หลายพี่น้องเนาะ ลาวอันนี้หลาย แบบว่าลาวขนลุก ลาวแบบบ่น่าเชื่อ มันตรงกับเลขที่ฝันลาวเนาะ อันน้องเบส น้องเบสสิเดินทางไปมื้อนี้แม่นบ่ บ่ค่ะ อันสิไปวันที่ 15 สิไปวันที่ 15 อ๋อ อันคือคันสมหวังก็สิมา อันลำแก้บนอีกเนาะ แม่นค่ะ อันนี้ลาวมาไหว้ครั้งแรกเด้อพี่น้อง มาเพราะว่าอันได้ยินซาลือหลายอย่าง ลาวก็เลยลองมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วลาวก็ได้เอาดินน่ะพี่น้องใส่หัว แบบว่าเสริมบารมีลาวไปเนาะ ดินองค์ปู่พี่น้องเห็นบ่ ดินองค์ปู่น่ะขึ้นมาใหม่น่ะพี่น้อง เออ อันน้องเบสมาเห็นตอนแรกน้องเบสเป็นจั่งใด รู้สึกจั่งใด ย่างเข้ามาแต่ทางเข้าพุ้นน่ะ หนูแนมมาทีแรกหนูเห็นคือจั่งพระอุ้มบาตรนี่ค่ะ เป็นพระอุ้มบาตร แม่น เห็นเป็นคือจั่งพระอุ้มบาตร แล้วก็คือจั่งอันเป็นเด็กน้อยยืนเคียงข้างอยู่ อ๋อ เหมือนเด็กน้อยเคียงข้างอีหลี ขนลุกบ่ ย่างเข้ามานี่ขนลุกบ่ ขนแขนบ่รู้ แต่ว่าขนหัวลุก ขนหัวลุกเลย แม่น ขนหัว อันนี้เว้าอีหลีค่ะ อันความฝันนี่ฝันเมื่อคืนแม่นบ่เนี่ย อันฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ อ๋อ ฝันเมื่อคืน ฝัน เมื่อคืนนี่ แล้วก็เพิ่งได้มาอันซื้อของมาถวาย แล้วก็จุดธูปวังหันนี่แหมค่ะ คือบ่ได้คิดว่าสิมามื้อนี้เลย บ่ ตอนแรกแม่ชวน แม่เฮ็ดจั่งใดก็บ่มา แม่ชวนว่าสิพามานี่ ก็เลยบ่อยากมา เพราะเคิกเฮ็ดเวียกอยู่ค่ะ อ๋อ เคิกเก็บของอยู่ ว่าสิเตรียมตัวไปลำซี้นะ บัดนี้เก็บของแล้ว แล้วก็เลย โอ๊ย ไปจักคราวก่อนนะ ก็เลยไปชวนแม่ ไปชวนย่า แล้วป้าแม่ไปจักคราวหนึ่ง แล้วว่า สิสนใจอยากมามา แม่น ก็เลยอยาก แล้วจวบกับลาวฝัน ฝันดีเด้ ฝันดีเด้ เออ ถ้าฝันแบบนี้ถือว่าเป็นฝันดีเด้พี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเลือดติดมือติดหยังนี่คือ โชค มีโชค ได้โชคเต็มๆ เนาะ เพราะเคยเห็นหลายคนที่ฝันแบบนี้แล้วนะ จั่งใดก็ลองเบิ่งเนาะน้องเบสเนาะ ค่ะ ลองเบิ่งเพื่อเสี่ยงโชค อันนี้ความฝัน ความปรารถนา ความฝันน้องเบส อันนี้ความฝันน้องเบส อ่ะ แม่ใหญ่นี่ก็เอาทุกช็อตเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ธูป ธูป เออ น้องเบสเด้อนี่เด้อ ธูปเลข นางเอกสาววิจิตรา จันทร์ศรีจุดนะคะ อันนี้ธูปของนางเอกสาววิจิตรา จันทร์ศรีจุด แล้วก็ความฝันของวิจิตรา จันทร์ศรีกับ อันฝัน จุดธูปได้ 505 เด้อพี่น้อง เลขธูปเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แหละ พอดีน้องเบสเพิ่นมาไหว้แม่ใหญ่น้อยก็เลยตามมาเบิ่งเนาะ ตามมาเบิ่ง เพิ่นก็ร้องเพลงถวายเสียงเนาะ ปู่จะได้มี เออ ปู่จะได้มี เทิงรำก่อนหนึ่ง เทิงร้องเพลงเพลงหนึ่งเตี้ย แม่น เทิงรำเทิงร้อง บัดที่นี่ถ้าได้สมหวังเด้อปู่เด้อ แต่งตัวงามๆ เลยเด้อปู่ มาเต็มสูทเลย เออ นางคลิปแตกล้านวิวแล้ว แต่ว่าอันสิเว้าแนวอันหนึ่งให้ฟัง อันนี้เกิดกับเจ้าของวังหนึ่งนี่ล่ะ บ่ได้พิธีเด้ มันเป็นเอง ตอนรำถวาย ตอนรำถวายอยู่กับอัน กับตอนนั้นรำก่อน เพิ่นให้ฟัง เพิ่นเผาทิ้งไว้ อันหนูเป็นสั่นๆ อ๋อ มันเหงื่อแตก สิฮ้องสิไห้แหม สิฮ้องสิไห้ ตอนรำนั่นนะ แม่น ตอนมันจะมาซูนเพิ่นเด้อ ไม่ใช่เพิ่นที่เขาสิ ตอนรำอัน ตอนรำถวายเพิ่นน่ะสั่น แล้วก็เป็นแบบสิไห้นะ เป็นคือสิฮ้องสิไห้ เป็นเหงื่อซัดออก เออ เป็นสิเป็นลมแหม เป็นคือจั่งสิเป็นลม บางหนึ่งนี่นะ เป็นสั่น แม่น อ๋อ ที่ว่าหยุดไปนิดนึงน่ะ คือความรู้สึกจะเป็นลมแม่นบ่ ใจสิขาด เป็นคือจั่งแบบสิเป็นลม เป็นสิฮ้องสิไห้แหม เข้าร่างสิ แล้วเป็นมือชา ตีนชานะ ก็เลยแบบ ก็เลยหยุดตั้งสตินะ แบบกั้นไว้ ย้านเจ้าของฮ้องไห้ เพิ่นสิเข้าร่างทรงนะ พี่น้องเนาะ ก็เป็นสิ่งที่แปลก เพิ่นอยากรำนำ เพิ่นอยากรำ เพิ่นมักรำ เพิ่นอยากรำนำ เออ เพราะว่าเบสรำดี เออ แม่จ้อยได้รู้สึกจั่งใดแน่ พาหลานมาไหว้ติมื้อนี้ เออ บ่เป็นหยัง คันอาจารย์จอยมาแล้ว เพิ่นมัก นี่หลวงพ่อเพิ่นนี่ เพิ่นมักหมอลำ เพิ่นมัก สงสัยเพิ่นซูนน่ะ ซูน อยากจะลำน่ะ เพิ่นมักหมอลำติแม่จ้อย มัก มัก เออ เพิ่นมักหมอลำ เพิ่นมัก มักหมอลำ พอดีนางเอกหมอลำมารำพอดี เออ ตอนนี้ก็เลย พี่น้องเนาะ ซูน ซูนให้อยากฮ้องอยากไห้ ใกล้มื้อ อยาก ตื่นเต้นน่ะนะ ใกล้มื้อดีวันดีพี่น้อง จั่งใดก็ฝากนางเอกของเฮาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจักคนเด้อพี่น้อง อันนางเอกวิจิตราของเฮาเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นซิงเกิลแรกแม่นบ่ ซิงเกิลแรกค่ะ ซิงเกิลแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปหาฟังได้ในยูทูบ แล้วก็ในต่อต่อก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แม่นค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อ ฮักเดียวเกี่ยวบ่าวคูนะคะ ฮักเดียวเกี่ยวบ่าวคูพี่น้อง เพจใช่ไหมหรืออะไรนี่ เพลงค่ะ เพลงอยู่ใน เพลงในยูทูบใช่ไหม อ่ะ ลงไปแล้วพี่น้อง ลงไปแล้วเนาะ เป็นที่ได้กดดูนั่น เป็นอัลบั้มชุดแรกของน้องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ออนแอร์แล้วเนาะพี่น้อง ทางยูทูบ แล้วก็ทางต่อต่อเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ ทุกช่องทาง ทุกช่องทางพี่น้อง ทุกช่องทางเลย ก็ฝากอันพี่ๆ น้องๆ ไปกดไลค์กดให้กำลังใจนางเอกวงเจริญแหน่เด้อพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ค่ะ